ये अदरक है? चक्कर बनते हैं। ये कितने रुपया है? 20। चाय? सीधा का बनता है, ये बहुत तीखा होता है। तो ये? ये चूना, इसका पाव 250 रुपये। आलू, बटाटा। ये ड्रैगन मिर्च है, जो कि पैलेट्स गन में पड़ती है, आंसू गैस दे गोले, जिसी आखने होन्ने अस, ड्रैगन मिर्च आखने इसी। हर चीज मिलदी। रेड चिल्ली है ना ये? ये धनिया। धनिया। जावित्री, ये किस काम आती है? मसाला, बिरयानी। बिरयानी में। तेज होती होगी। क्या है ये? स्क्वैश। ये स्क्वैश है जी। दिक्खने गी अमरूदा लेखा, लेकिन सब्जी बनदी ऐ एह्दी, किश होर चीज ऐ। हून अस डोगरी। एह् वैरायटी ऐ ना अलग अलग। ये दिक्खो, ये खाओ, बड़ी मार। बच्चे दे हड्डे। बंदा करी। क्या भैया? बरी। बरी? सुपारी। हाँ। देखो, ये सुपारी है, इसलिए। हाँ। है ना? ये? तंबाकू। तंबाकू, तंबाकू। भैया, क्या है? नहीं है, क्या है? बोलते क्या है इसको? उसको बोलता है, आसामीज में भाट करेला बोलता है उसको। भाट करेला। तो हमारे वहाँ इसको ककोड़े बोलते हैं। अस ककोड़े आखने होन्ने जी, इसी भाट करेला आखदे। हाँ। वो तो कड़वा नहीं। अच्छा है। ठीक है, महंगा नहीं है। एह् दिक्खी लैओ जी, गरेल, जित्थै जित्थै बंद न ते गरेल तुंʼदे लेई औने अस, दै तेरे दी। एह् गन्ना दिक्खी सकदे ओ तुस किʼयां रक्खे दा इʼनें। ये क्या है जी? क्या? मानीमुनी। क्या बोलते हैं? एह् जी, जिʼयां अस उसी आखने, ब्रह्मी आखने होन्ने, इʼनें मानीमुनी सनाया इʼनें। 10 रपेऽ दी ऐ। एह् तुंʼदी तोरी ऐ अपनी। सुपारी, सुपारी नहीं है। ये सुपारी है? हाँ। ये भी सुपारी, वो भी सुपारी। एह् दिक्खी लैओ सुपारी, एह् सुपारी, एह् बी सुपारी, जेल्लै सुक्की जंदी एह् सुपारी ते फ्ही ओह् बनी जंदी। देखो। एह् सर, एह् अपने, भैया, क्या है ये? गुड़। गुड़ साढ़ा ओह् 80 रपेऽ किलो देआ करदे न। भैया, पान का पत्ता कितने का भैया? 10 रुपया। दिक्खी लैओ जी, पान तुंʼदा 10 रपेऽ पत्ता। ये भाव भी देते हो ना। आलू बीज है इसका। एह् दिक्खो जी, आलू दा खाते हैं बीज। इसको भी। लगा।